Chini khe mkloi, mkloi kaham. Mkloi chaophai ye khemo ni mkloi kaham khe. Kai khe mangna thanng ye achaimo. Khe se khomo mkloi. Himo no se san choung ou mkloi ni kau. Khe ta samo mkloi ni kau. Abo sagra na. Mkloi himo khe, ma ba ye mkloi le hing yag phi. Mkloi himo ni chini khe ye chakma pho chung kai ye, chakma pho, khaohkhlu pho, jeba ni mkloi pho mai pho. Mai pho si ye se mkloi kluh no se la ou. Aro khe chakma khaohkhlu pho kra no se la ou, mkloi tong le tong ou, are pho bo le mkloi hamya hing khui ou. Mkloi chaya tong ye. Khemo ba ye kaithai zaga mkloi le kaham no ongphi ha. Abo mkloi le buktui zaga kainai. Kai khe achaimo no abo le. Khe abo kai ye achaimo mangna thanng ya mkloi kru kaham no pamung ya ma no. Kai khe alai khe. Ha tong thanng kha, ha kru tong ou, kai khe, aboro wo achai phi nai, achai pho kormo ma khe thanng nai, achai pho achai chamai ya. Ongphi ha, aro ni ha kru ha ma tma pre ta khe asi khe, achai phi nai, uri ma dun pai ye thanng thanng kha, mkloi ni kaham ada achai phi ou. Kasa khe nai ye chung ma ra na. Mkloi ni kau kma le sa phi ya kho ba. Tai mkloi ni chini samo, poila wo ma hing nai, kau gboima hingmo ni se bo. Kau gboima ni mtong ni lama. Pa ha, khe miya khe bo, bo monto sa ye, bo snam pha samo ni mtong ni se bo. Bo pas to ha ni alka tong phi ou. Ase, ani bo dalao ye sa si tinang nai. Khe ong khe buktui zaga wo kai khe ba bo ba khrip kaham khe ou achai phi nai, ma cha phi nai. Ase khe, ha sing hama ha kaham wo khe kai khe mangna thanng ya. Aboro kaham khe nung chamai nai. Abo khe chung samai nai. Abo dei khe ye tini Sonaton sa rao pho, purthimbi tong ye ta samo, bukloi kaham, tini chao ye lamo kaham, chaophai khuipai ye kruh kruh no lamo sei. Are hing ye chung simai nai, sa khe je thing zaga wo thanng ye sa ye achaimo, hing ye mensa sing khe, thanng khe mondir maimo, thanng khe mondir ri maimo bo no bukloi. Bo no bukloi kaham khe ou. Khemo bai bukloi lanai le sbo phi nung se abo khe. Nung ang se bukloi kaham le. Abo kai ye achai rinai rao khe nrao sei. Khemo bai ye mondir, je thing zaga wo pho ri ye achai ri mai nai mangna thanng ya kai pho. Khemo bai ye tini yo khacha khe choungkhlai ye nai nai nang ou. Bukloi ni baoh panda wo chini pho kukruh kaham khe ye Isor ni kau, mkloi bung ri thaimo keha se mangna thanng ya, ta pho je thing zaga pho taoh samo, thanng saya pho no samo dei samo dei khe je thing zaga pho no tini abo bukloi kaham mung baoh se. Bukloi kaham khe nini kau ni mkloi. Nung kau samo ni kau moilo kau mkloi Isor rimo. Achai ye nrao mai nai bai kha naima Isor kau mkloi rimo se bo khe. Ta chung purthimbi wo ta samo chakma khaohkhlu mkloi la de, Isor mkloi lamo. Isor ni kau khe. Khe mkloi kaham tong ou, mkloi hamya tongphi ou. Khemo baoh ye, tini chini khe kaham khe ye ta samo, jangbai jangbai nrao le sinai ya, je samchumo tongphi ou. Khemo baoh ye bukloi kaham ong di, mkloi kaham khe ong ya khe wa sing khe, abo khe tongphi ou. Bukloi kaham khe ye ong di, Isor kau rimo kau mkloi kaham ongmo baoh ye je thing kai achai ou. Hingmo ni thanngkhlai phi ha, buktui yo asi khe brouh thao phang tang di. Na di do. Brouh thao phang tang di. Khe brouh thao phang, thao phang le, brekhe ongphi, ya khe mdu, hoimo bai khe mthor ye, khe kha ye, abo no abo thao phang phuh wo khe jang keha rumo, jang keha rumo khe, are khe thao, jang bai jang bai khe jang keha, jang keha khe sehkhlai ye, chánai le sbo chá phi. I abo dei khe seh ye, ká khe de ta chá yag di. Ase. Brouh thao phang tang di, ká seh ye ta chá yag di. Ase. Being bai khe ká seh ye ta chá yag di. Brouh ba jang keha, jang keha khe se abo tang phi khomo se, thao no se. Ma kha ma bo. Chih, chih, chih no ha le. Abo chih yo se sting da ye. Tukhuinang khe se jang keha tang samo jang keha khe ye. Achouh achouh khe kut khe achouh ye. Chánai brouh tang di. Brouh thao phang. Chini jati khe brouh thao phang. Being bai ká seh chá bo so. Are ong kha ha. Buktui buktui zaga wo khe chá mi. Choungkhlainai bli. Salthang salka. Je zaga wo. Abo khe chámo hathái si ya kho. Ba khe si nai. Brouh thao phang se chini jati bru le. Brouh thao phang no tang di. Being bai ká seh ta chá di. Abo brouh thao phang khe jang keha jang keha khe pdu bai khe, basa han jora wo khe tha, bari mai khe se, khoingbao bai khe, khoingbao no ne, khoingbao bai khe, khe khe ye seh khe de se, ya chá sao se chá mle. Brouh thao phang tang di. Being bai ká seh ta chá di. Khemo ba ye Sonaton sa ta samo, bchi mai ya ni ma choung ou, salthang salka utor dokhi nai nai di, je thing zaga pho ká se mo so se, brouh thao phang se, siya ni ba panda se, si khe ká se le chá phuh le ya. Khemo ba ye, taibo sa de bukloi, bukloi no kaham chung silai nai na ou, nung ká ye achaimo ba. Buktui yo ká ye ham. Buktui ká ye achaimo kaham ong. Are ong khe abo káimo ni ta samo, bukloi le kaham no, ká ye thou ye thanngnaima kormo ye mai pho kormo se thanng ou, jeba kái pho kormo se, urima chá ou, urima wa so khe se ong se, kormo se blái se thoi thanng ou. Abo dei khe tini Sonaton sa rao le ha kaham wo khe mungkoi se. Khe salthang salka utor dokhi phuh bo sing je zaga wo le Isor ni manoi se mkloi kaham mai ou, Isor ni manoi kaham ya le kormo pai se ma tong ou, mkloi hamya zaga wo achaimo baoh ye. Salthang salka utor dokhi je thing zaga pho nai nai di chini jati le mkloi kaham khe ongmaimo zaga khe ye unoti khe ongsa ye phaimaimo kroi. Abo urima bai wai sopemo sroh, abo dei khe kau ri khe kau sra sing khe, kormo ye urima ya pho ha phu ha ma ba koi, abo no to sa mai ya. Bchi mai ya le jati. Asa jora sa khnai le khe ba. Khemo ba ye mukloi kaham ká ye achaimo le, nini kau mainai no khe nai ra na. Bo ba ong ya mani kau mainai bai khunju khnanai no kau soi khe nai ra na. Kau mainai ba buktui, kau mai ya ba buktui. Nini kau juda khe sa ye ma tong khe abo no kau mai ya khe ou. Abo bai nung kaham souhmai nai di, kau mai ya bai. Tini bo bangmai ya, tota mai ya, bo bangmo de di, tota mo di se. Khemo ba ye, nini kau maimo bai, nini krungmo, Bru jati ta hing di. Abo le, Isor rimo mthoh, Sonaton, Isor rimo chini khe ye taoh samo. Jati ni, hing khe bo jati mai si phi ou, arpho jati manang se mthoh keha se. All purthimbi manang se jati thoh se. Bru thoh ya, jati thoh ya. Isor rimo se mthoh keha se, bru thoh, jati thoh se bo keha. All purthimbi manang se mthoh keha se. Khe abo no se sikhlai nai, abo se mkloi le. Nini mthoh no se nung si ya nai. Nini tangphang, nini tuiphang no se si ya nai. Nung bai khe mlemo, nung bai khe mchilaimo se abo mthoh no se si di, zai khe di. Abo se nung no zai khe nai, to ri nai, lau ri nai le. Nung lachi nuh ya khe, nuh ya khe khe nai le nini mthoh se. Abo jati ni mthoh se, abo le jati se. Je jati se abo le mthoh se. Dormo di se mthoh mo le. Bru ya ma ni mthoh, bru mthoh se wa bo kau khe. I abo dei khe mthoh keha Isor bai khe kha ye yamo. Joto bai khe, je thing zaga, je zaga tini bo ha bo je thing zaga tini ong tong pho, arpho abo mthoh le mchilaimo se. Mchilai ma kroi. Khunyo alka kroi. Khe ong dei khe ye, taoh samo abo se mkloi kaham le. Nung no mphang mai nai bai, nung no khrouh mai nai le. Nini satla no, nini sayouh dei no, palau ye. Tini bol de, tui de, mai de, mui de, wa de, bo de ri ye. Mma-mpha no palau ye zai khe ye, imang samo bai sasti kolongkho bahnai, sohnai, tohnai, khrouh ye, toing yag dei. Are hing ye, si ya nai se abo mthoh no le. Khemo bai ye abo khrouh khe se, ta samo bung le youh ha, mma-mpha le, mma pho no tui kola tha le youh ha, wa pha pha le ta pho no youh ha. Abo dei khe khrouhnai keha se. Abo Isor ni mo mthoh le, brouh hing khe akhe si ya nai. Abo dei khe mthoh keha se. Abo no se to ri nai, lau ri nai le. Kaham khe mai nai bai, tuikhouh mai nai. Bipod apod wo zai khe himba tini, je jat wo himba tini, hamri mai nai bai chari mai nai le. Are chung si mai nai, abo se mkloi kaham le tong ou. Are hing ye chung si mai nai, bukloi, kukruk kaham le, hasing hama wo khe kái ye, blai khang sa ye phaimo le. Sasa ni jati mthoh no keha se nai nai. Abo ni khui le tre le tai pho samo urima, chamo so. Thoi pra ye. Sonaton ha rao chini chámung chá ye tini. Samto yaphang ni samsa le tang di, omor se hammai ya. Are hing chá ye tong yagmo di se. Mphang to ni yaphang samsa ba. Abo tai pho samo ha hamya wo achai di khe, ha phu hamya wo kái ye achai di khe konoi. Abo dei khe mphang to ni yaphang wo samsa le koi, omor hammai ya. Tormai ya na koi, tormai ya. Abo dei khe ba tini tormai ya. Abo pho joto chini jati pho bchimai ya no hima chang ou. Bo Sonaton ha rao chámo pho. Khemo ba ye chung pho, laibi le phai ha ching pho, nuhsouh ya, sisouh ya. Buktui phi nuhsouh ya, sisouh ya. Bosi saisi suhlai si ya, bini phai ha la tini krung ye. Are pho, chini khe ye, je zaga wo pho, ha nuh nang hing ye kroi. Zaga mungha hing kroi pho. Je zaga wo chini jati khe chung phi tini. Aiba bo le, ha pho kani gona se sa ou, hathái pho kani gona se sa ou, sasa ni bagan tongmo rao sa ou, jeba pho sa ou. Pa, all manang se jati le taoh samo, nathi se. Nathi klái tong se, o, purthimbi ha manang wo se. Chámo ni saka taoh samo sa. Zaga khe chá tong. Sasa ni ha kroi, nouh kroi, jati mungha sei. Brekhe ongphi thanng na mi abo ba. Asa thung thanngmo ba. Ma ong ya phi ni abo. Kha sa ye tongma nai ma kroi. Pa se jati ni ha tong khe sa abo se mung pho tong ou. Jati mung pho tong ou. Jati mung kroi ba ha pho no abo. Janja ni nouh thai mai tongmo abo le nini zaga nini ha ya. Abo dei khe, ake phuh wo sa te mo tma phi khamo dinga, dinga wo thai di kai chá di, chá tong se dinga sei. Nini ha ya dinga wo thai di kai ye, phol phokra kai ye chá tong di se. Ani janja ni khusi khai ye lana. Jati ni hing ye ta samo ha hing ye ya school suh pho kroi. Abo sei, abo nung tongmo le, abo le nini ha ya. Janja ni kha wo chi choungthai ye, ha choungthai nai ye ra di. Khemo ba ye tma ni ba pa na wo ong na mi. Ba sa thung thanng nangmo ba. Khe choungthai ye nai ha sing khe ta samo. Dosa ta samo ching hi ye klung sa phong pho. Being te ong tong pho. Je ja ong pho. Phone di wo le kha nai ye. Tini u de nang, tau de nang, ha de nang, tui de nang. Gona sa ya ong le. O, nung le body khe nang se, body khe su ong se, body khe ari khe nang se, ari khe nang, ari khe su sa ye. Being te no khe tini mkha de ong. Msala de ong, ma de ong. Je keha ya keha khe gona ni pa bo. Abo dei khe ye chini Sonaton bsa ni khe phi pho jati ni ta samo mtho keha mo dei khe. Being le jati jati yo se, are khe khna sing khe, khun yo kchang khe khna phi ou. Brekhe khna nang mi. Jati mungha khe dormo mungha wi mungha sasa pho nang ya. Brouh nuh khe o are brouh se. Obo nuh khe abo pho are brouh se, obo pho are nuh khe obo dormo se. Dormo being no pa. Jati ong khe dormo si ye. Jati bai dormo no abo bagra no nang nuh ye si ou. Khe ong khe chini jati thoh le. Obo nuh khe bo le tma dormo ong no tong. Obo no nuh phi na kha bri te nuh pho no le bo le tma dormo. Obo tla no pho nuh ha sing khe abo pho tma dormo. Chrai te nuh no pho bung no pho. Sung ha sing khe bung le tma dormo. Abo ni mkha bai su choung ye. Boi boi ma ni sung nai ra di ya bo. Sung khe ang le are dormo se. Obo sa khe ang le are dormo se. Obo sa khe are dormo se. Obo sa khe are dormo se. Dormo ni ti kroi jati le hampana mai ya. Jesuh se mai ya. Chá mai ya. Dustur kroi yo dustur hingmo baoh ye la koi. Sungha ma kroi yo sungha thing yo. Abo dei khe ong thing yo se chá ni pho mai ya. Being naikhlai nuh ya, ongmo pho aboro se naikhlai ye nuh ya. Naikhlai ye lekha krung krung pho aro naikhlai se brouh chá ya brouh asta hing ou. Abo lama khrip, khrip lama mkroi kaham no le sa le khna ya, being le. Abo no kro ri se nai ou. Abo no kro, oi, mai wa no se being le khe ou. Mkroi kaham mai wa no se. Khemo ba ye saoh se mchi ye kaham khe abo le. Tang mai nai nang ou, choungkhu mai nai nang ou. O bimoi no chokro bo hahmo ba nai le. Bsa di. Bini khomata bsa ha khomata. Asa ing si ya. Abo o bimoi no chokro bo. Are bo bo chokro bo bung hahphi pho are phi pho pa. Asa bo ba bung se kau khe. Grum ye. Abo no ba pa ha de se nosto khe se. Butha ye sa bi pho. Keha pai ya ma brouh. Abo se, sorkar khe ye. Jang yak si keha, taoh khe jang yak, taoh khe ha, jang sorkar taoh khai ha, jang yak si taoh khai ha, taoh. Je taoh khai taoh sa khe se, je bekhe khe su khe. Abo taoh, taoh khe ye. Khe ye te amo chini jati le. Bini tang tang bang tang khe. Abo slei. O bimoi no se chung pho ban krung se. Ma, mnusu bai mnusu se, brouh bai brouh se. Kau sanai bai sanai, chánai bai chánai se. Krungha pho kromo kroi. Khi bodei ma se chini baoh panda wo kromo deramo hing chung le sila mai nai. Isor bai riamo chung le taoh sa di. Jati yo pho. Taoh samo bo le tma dormo, bo le tma dormo, sa khe no ang le dormo, ang le dormo, ang le dormo, bela bo khe ni yo kri, achar bo kri, ya pho ni pho ya, ya, sa pho nai pho are dormo, hing sa pho, sa pho sa ya are jati na brouh bai khe pai ou, chini pai ya. Kromo thaiha bo chini jati. Mthoh ma wo. Khemo ba ye je thing yo chini boi. Khemo ba ye brouh thao phang. Abo ma ni brouh thao phang. Ka se ye. Chamo no chung si ya. Siwa no waiha le. Choung ya khe abo no. Jesuh pho se ong di ya ni pho. Borung tor kaiha le. Borung tor kana pho se si. Borung tor kaiha le sinang ya. Borung tor. Chini jati ni kau phung, kau houhgra, kau munglo nang se slái ou ka achouh asi. Abo dei khe taoh samo chung le. Sasaoh ni hamyanai bai thangnai, mthangnai bai draonai le, saoh ni jati ni thoh se draonai, mthangnai, jeba khe mainai, jeba souhmainai le, sasaoh se. Saoh ni jati khe le taoh samo. Urima se urima, hathu hama se hathu. Tang di, ruh hathu khe wanai. Mphang ktor ni samsa tang di. Bini khom wo ta tong di. Bini tola wo ta tong di. Isor yamo brouh keha chung pho neta. Kau sa sa se. Neta keha chung pho pah ha khosa ni yakoung yak pura na se. Choung ya khe mai ya abo pho nung choungmo kroi khe ye se. Ong di. Bini slei khe brouh thao phang khe ka se ye. Thao phang ba che. Khe se khe se brouh tui se. Khau se chem khe yau chem le. Jang keha, jang keha. Salthang keha ka se ou, salka keha ka se ou. Are kho, brouh thao phang khe chung, chama ja khe bo chung. Jang, jang keha, keni nam ni koi. Naisa tongnai abo thao se khe. Salthang keha ka se phi, salka keha ka se phi. Abo le dormo le bo hing ya dormo ya, bo ka se amo se bo di. Salthang keha ka se ou, salka keha ka se. Lau ting ting chama ja khe abo phang. Buphao khe ka se. Khe ong khe ba, je abo bai, thamai ya bai, ye thamai ya bo bai, thamai ya bo ka se mo le, nuhgra ya ton se, wai le siwa no, brouh thao phang, tini jati. Khe mo bo ye, brouh thao phang, huanai no taoh samo Sonaton sa, mkloi kaham. Taoh le chung pho maimo baoh ye. Isor asirbad ri ye chung pho moni ha. Tore more khe ye chung no pho sa ye ri yag phaimo baoh ye. Tai pho nouhsuh, msuh wo. Bahcha ye kau samai ya, chung pho kau samai ya, bahcha ye kau sa ye, singhason phai ya kau sa ye, taoh le chung pho. Kachari tharo chung pho kau sapai ye chung pho tongmai ha. Brouh ni sleing bai, mtai ni sleing yo ksuh ye tongmo baoh ye, khemo baoh ye taoh wo le tini kaham ma khe ye, deso mung thanai bai raijo mung kuanai ni baoh panda tini chung kau lamo. Khe kau lamo baoh no, kau la ya thung a sing khe taoh samo brouh thao phang se. Kau la ya le brouh thao phang. Kau lanai Isor ni, kau lanai Isor rimo kau mkloi, kau mondo. Kau houhgra, kau kaham. Sa khe mangna thanng yama, kauthai. Koha achai pho, konoi achai pho, je ha wo kláimo le, ha kaham kláimo le, achai nai, kaham ong nai. Khemo baoh ye, tini Sonaton sa rao, mkloi kaham. Nrao se, kainai rao nrao se. Jething zaga wo, taoh wo pho kaiha le. Mondir jething zaga wo pho taoh pho phai di le. Are thi pho chung thanngmai. Bo no mkloi, Isor ni mo kau mkloi. Kau mkloi le tma phu tui ya, khe sa ni kau no, Isor ni kau, mo se abo chung mkloi le. Abo kau le tma kau, khe mthoh ni kau. Abo mthoh le tma, khe pap, khorang baoh ha, tal baoh ha, kromai ya. Deso deso raijo raijo tini kau baoh ha, kau khongha se kau kro ya. Kau mchilai mo se. Kau mchi ya le. Kau mchi ya le bo le chung no taoh samo. Brouh thao phang banangnai rao se. Brouh no kro rinai rao se. Abo no Sonaton sa rao ta le chung pho. Brouh thao phang ong ya hing ye. Sonaton sa pho mchi khouh ye. Thanngmaimo baoh ye. Kasi ya ya. Bdu ktorma bai khe ye, brekhe khe ri mai no, ye kasi ya hing ye sikhouh ye. Baikhouh ye phaimai mung baoh ye. Tini salka utor do khe pho pho sing je, jat wo tongthimo pho baikhouh ye. Angba brouh thao phang se hing ye thao phang no si ye, baikhouh nai keha hing ye. Sonaton sa rao, abo bo bkha wo ja, ja ni ching khe choungkhouh ye chung pho tang na. Mo ni sahka tang di dawa chá de, dawa pho no. Tang no tong ou, ang pho te tang tang. Khemo ba ye, krona. Mano krona. Aini khorang no krona. Aini khorang ba ano khorang le. Ong ya, khorang solai solai tong ou. Nung dei nung dei no sanai pho bangma se. Ani pho Isor ni khorang no ta pho di. Sasa ni pho ni kau no ta pho di. Abo se nung no tui sanai zai khe nai le. Tao kau wo kau ri khe kau sra sing khe. O, keha nai dialogue klái kha sing khe. Abo tuikhouhnai tini mma mpha tuikhouh phimai ya na pori tong tui ha khe bini tuikhouh a sing khe. Tini achaimo de ta kung kung tuikhouh a khe mpha le kangga cha ya wo. Te bini tuikhouh a sing khe. Abo tuikhouhnai no khakchang namo le ro. Hing ye si ya. Mpha slái mpha khe se o bipot kláimo. Asa jora se ya mo na. Abo dei khe ye, mtho keha wo ni baoh panda le, being no tuikhouh ye, being no zai ye, being kláimo no se, tuikhouh pai phi tong no si yo, sa sa kláimo no le gona ya. Mchimai ma le, being no le tuikhouh ou, sa no le tuikhouh, sa klái tongmo le. Sa klái tongmo le hingmo le tma ya khe, sa ni kau no le nang ya. Ma ba ye abo nang ya ongphi ni, chung se nang ya se. Being le nang ou, chung se nang ya se abo. Mtho ni kau no chung se nang ya se, being ba nang ya ongphi ni. Nang ou being pho, mnusu hing ye being pho simo khe ha. Arpho saoh se nang ya tong phi. Man bekhe khe nai. Bekhe khe ni nang phi ni ta khe di. Saoh se khe ri ya slei. Saoh se man khe ri ya slei. Being ba man khe no na. Man khethai zaga wo achouh ya le. Bukti khethai zaga wo bukti khe ya le. Kau krungmo zaga wo kau krungmo tong ya le. Khemung baoh ye, sasang yo se jati keha hing ya. Sikhlai la na, brouh thao thao ni kau samo khe, taoh samo mkloi kaham kau. Khemung baoh ye, ha kaham ma ni kau. Bkha kchai khe ye, khakhom khe ye, keha da, da pho, khakhom khe tama tong di. Mthoh wo keha da, da pho. Mthoh hingmo le ta samo mchimai ba le, mchimai ya pho mai ou chini le. Bekhe ongphi mi mchimai ya. Pri de khamai ruh, kau bru saya ong ruh khe ba bekhe mchi di. Lekha rung ro le kau bru mchi ya ong ruh khe ba bekhe mchi phi ne. Mchi mai ye. Aro ong thing se. Khemo baoh ye, ake pho kau kba sa ma kau boi ong khna hima choungmo le bo. Chini jati lekha rung ye ja, ja khe ongsa tha sing khe, bini kau sa thamo no se sa khna hima choung. Mpha keha ko, mpha keha lekha phrungmo, abo dei se ong khna hima choung. Mpha lekha phrungphimo wo, boi de zaga wo lekha phrungphimo se. Lekha suti mai ye nouh wo souhphai phi khe. Mpha nouh wo souhphai phi khe. Brekhe le sa se. Abo no woukhi se nouh kha bla bla. Woukhi. Bsala khe pho. Abo bsala mpha no ni. Ui ta, hingmo de ko yak se suthu pho ha wo duk duk khe ye ong tongmo ba khe. Ui ta ki buta, mpha no sung tong pho yak se. Paiha pa bo no woukhi, woukhimo se, woukhi. Are. Bodei rao no sakhna da wo pho abo dao dao khe ma tong. Abo dei, abo dei khe ye. Kikbuta hingmo dei khe ma tong. Klung klung sinai rungnai se ta samo. Jate jat saphinai bai sisouhnai rao se. Ake raja pho sam ni ki, brehouhnang wo sa chouh ye se, being thaili, bini kha kau sumo se, tai se, bini hing chá hing di, brehouhnang sahka pho no achouh phi pho. Abo dei khna bo le ane, tao ni jug souhnang khna hing pho ma choung le, choungkhlai nai asing khe. Maya khe mani kau no sa chi bo. Kau rikhe si. Kau tikhin. Pho hing ya phi ou, kau rikhe. Pho hing ya phi ou, kau sumi. Pho hing ya phi ou. Bo thaya no se. Tikhin khe bo kamra si phi ou. Kau rikhe khe bo si phi ou. Abo khemo ba ye chung pho kaham khe, dei phaimo, sal phaimo no chung pho chua sing khe. Ake chá ni somo tongmo de. Soni krungha songnang khe nouhkhong alai pho mui chá. Choungnai ra stri chámo. Soni krungha songnang khe nouhkhong alai pho mui. Abo dei khe ye jati ni ba panda wo choungkhlai ya mani khe sa tongmo bo ya. Je jati ye himba tong pina thang pho. Mungha ortho kroi. Chá phai ye. Hing phai mi mo lama kroi. Mtho ni kroi le. Khemo mo ye aina khe ha. Sristi bagra rao se. Jonmo bagra rao se. Ayu bagra rao se. Niti bagra rao se. Achar bagra rao se. Niyom bai achar no Isor ni mo mknoi kaham no tuinai rao se. Kái ye je thing zaga wo achai ri ye, ha kaham, ha phu wo kái ya, ha phu hama rao wo, ha phu kchahma khonai rao wo, klong sorkhi rao wo kái ya ma brouh Sonaton sa. Hemo mknoi kaham, Isor ni kau khe mknoi kaham. Mo le ma buk tui yo, nai ye luphi nai mknoi kaham. Sa khe mangna thang ya bo biskang pho ma klái nai, ya bo khe mknoi kaham. O, bo joto se sa tinamo, brouh wo kha ye mai ni ma klái nai, mo se mknoi kaham kau no sa so mi. Bo khe, khemo bai mknoi kaham hing ye a sa ye kau samo le tma phi mi. Sasa ni niti bai achar dustur niyom tini pah ha khe sungkho khanti dama dongka borma gongga bosomoti sa sadu sadu tongrai kho orung borung tini pah ha khe sakhi khe ye. Tini tito tista hori sabinda ban pho thani nang ya tini je dormo pho je jat dormo pho la nang si ya mani khe sasa ni gan, sasa ni samung samung tini baina jontro kawaisa bai khe abo khe se beri khe phaime himba. Sumu kham senda mano ya baina jontro jate jat khe chini bai khe tam sa su sa khe ye khe maimo maimo bo ye sristi srijon sristi wo chung mai ya ma mani ta wo khe maimo bo ye basa kau se ma mai ya maimo bo ye mondi mai ya maimo bo ye chomoka khe ima cha ye. Jati khe ka ye muktui krai khe ma tong ha, ta wo khe. Maya mai khe ni, bini khui le kre bini, pusao asao le, bini kaimu chumu le nuh ya ni, pusao bai le sorgo le mukto le ong ya. Arphuh sasa ni niti a jati ni mma mpha bchei chu, ma pai khimo no, tui sa ye ri ya khimo bai, nuh ye sasa ni khorang ya bi, Isor no, Baju ye, sasa ni khorang Isor yachaoh ye laimo, ta le chung pho hathái simo bo ye, yachaohmo khorang Isor bai ye, yachaoh le, ye chung pho ortho chung pho si ha, basa, 20, 25, 30 bosor thaoh ya, khemo bai ye, chung pho porichoi chung pho si ha, bkha chung pho si souh ha, Isor yachaohmo ni yachaoh le chung pho si ha. Abo bo se tini tongmai ye maya Isor ni khe ye chung le joto pripti Uaingsa kau bai joto chini jati thoh no muhtoi krai khe ma tong ou taoh wo. Are pho chung krai hing tma khe mai ni sor zai waiha le khe wanou. Khemo bai choungkhlai nai di, choungkhlai nai di, jani bkha wo. Khemo bai jati ni hingmo ba taoh sa di tma se khe, je thing zaga wo se tini lamai ya zaga kroi le, hisouh ya zaga kroi le, Sonaton ba. Mondir se nung, Assam wo pho tong di, Ram Mondir aro khongha tang khe. O Bangladesh wo phung di, aro Mondir khongha tang khe, o jang pho khongha tang khe ba, abo joto bahala khe tuilaimo thoh no khe ano. Tui khe ba ha mana se chuba kau ba asli. Bro wo khayu ni. Khemo bai ye, mai tuitu abai mai chámo ba tini noita khe de. Kau waisa bai khe noi ya wo ching khe bo gonta sku rao wo. Chá khe ba zaga, waiha chámo wo se je thing zaga chámo sli. Bro sisouh ya zaga tong di taoh ba phone bai je zaga wo mondir sob ong tham khe ba bo si ja tong de. Khemo bai ye ha krung ya krung wo, nouh krung ya krung wo, teibu krung ya krung wo, mo le bo si. Ani asa ye ma tong ou. Bo bai khe bekhe se krung mai ni, ta je thing zaga wo pho bi sa pho no dei poi. Akhe se nang zaga le bodei, bodei, bodei hing ya pho krung ha ni ai no se pho. Akhe tei tongmo ba ta o pho Sonaton ba. Je thing zaga pho. Ta o pho 20-25 khan hing khung ba tini keha dui sli koi. Iya bodei khe tini maimo bo ye. Khemo bai ye bo se bipho krimo lachimo, lachimo bai krimo le bipho bo no se asa ye bipho tui ou. Ase thoh no se kri ou. Mthoh no se man khe ou. Mthoh se suchi tong ou. Mthoh se khomata tong ou. Jati ja ha ni brouh no se de mthoh ni khui le tini hamaimo pho kroi, chámaimo pho kroi, kiyamo pho kroi, lachiyamo pho kroi, man khemo pho kroi. Khemo bai ye jati ni ta samung thoh keha, Isor ni mo thoh keha, chung thoh. Manang bo. Khemo bai ye tini Isor asiba ri ye, khakchang sungha khe ye. Maya mai ye srishti wo ta sabo. Aini nai bo kma ha, aini kamso bo kma, aini pondi bo kma ha. Aini wari wakhom bo kma ha thang ye thanai ma. Jati sni ya, rokhom biamari khe tini khruh klam bri khe si ye himba te mode khe ye. Khakhla pho si ya, broi khakhla pho si ya, broi yakhom pho si ya, tla ni mkhruh pho si ya, broi ni khakhla de tla ni khakhla pho si ya, khe himba bono tokhom biama pho thim bi tini jati le chapai thangmo bo. Akhe ong tongma niyom bo kroi, abo le tmai ha sing khe, abo niyom le abo le khe le kroi. Khemo ba ye tma ba ye kroi khe ne, abo le jati yo ta samo bul yagmo song ha, bul yagmo. Ase, bul yagmo song ha abo le, sakhi yagmo. Gole ri yagmo song ha, sakhi ye gole ri ye. Mai ha ne brouh thao phang khe mo si, abo brouh le. Khemo brouh thao phang ye. Ong ya mani. Kasehnai ong ye nai ou. Kasehnai, bchi wa ni. Thaopha ongmo ni ta khe, jang bdu khoingba ko khe ye, yaktu di khe ye, waru bai khe muthor ye, kaikoi. Abo kaikoi khe khe banao ye chung pho, jang keha, jang keha khe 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 mai nai nang ou. Iya bo ni bkha Sonaton wo le, nuh thamo ba ye o jati, imang khe chema tong kha de koi. Kaikoi ba nang dai rao ongmai nai nang ou. Maya se kaikoi. Abo thaopha no are khe, chrep khe thao, chriri roi khe khe mai nai nang ou. Khe maimo lama se te di yo. Kha si ye Sonaton sa rao. Bene jeba pho sai tong na thou are. Himo ni bkha bai khe chung pho Isor soyang Isor chung no pho nangkhruh ye chung no pho tui yagmo ye. Bkha kha si ye bkha tuisa ye. Sasa ni je tuisa khe sbo tuisa ni. O, kau ong ha. Sai rao bai de tuisa ri yag ha. Kau uaingsa bai de tuisa ri yag ha. Tuisa ri yagmo jala kamo bai le abo le bukcha sei. Abo no being ni bsa bai khe tuisa ye ri yagmo rao le. Harpu, abo harpu song ha. Ma, harpu kchakma, hloung sorkhi, kái ye hamnai de. Khemo bai ye. Abo khe being bai khe tuisa ye ri yagmo rao le. Hakchakma se hampanda hammai mai soi. Hammai ya. Khemo bai ye hampanda ham ye hasing hasa khonma kái ye mkloi kaham. Káinai rao Sonaton sa. Tini yo are hing ye asa ye ma tong ou, basa bosor bosor ong sa ye phaimo baoh ye, Isor samung tangmo chini khe ye, kaham khe tini krung ye, mungha nosto bai gondogol kroi khe ye Isor tuithe tuidul tuibi ye himba tini krung ye hingsa phaimo, khakchang ye ma tong ou. Are ong khe joto suh tini kau samo, hamya ma tongnang khebu, bo kauthai bo asa sa tuinangmo, kauthai hamya maisingmo tongnang khebu Isor khoma khe ye. Kaham, kaham kauthai se maisingmo tongnang khe. Brouh jati Sonaton sarong sakau omor, omor hani Isor asirbad ri ye tinani ongthou, asirbad, asirbad, asirbad. O.